Malä, malä mi di̱t yɛn guiɛ kɛ diaal. A ci nɛ luny kɛ yɛ kɛ lɛr ɛ, tha̱a̱ŋ kɛn kɛ lɛr ti ci wä kɛn lɛr tin pay tuɔɔk walä. Duŋni ɣöö kɔc jɛn ruacɛ kɛ lɔc ci nɛ luny kɛ yɛ kɛ go̱n ɛ dee yɛn tekɛ liɛŋ thi̱n. Kɛ dee yɛn luɔt yɛn dee yɛn a ŋa̱c a gɔaa. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɔn go̱n ɛ ɛn ɣöö bi nɛ, nɛ diaal pay ben. Kä jɛn buɔ̱n ɛmɛ bi nɛ kɛ ciöl kɛ mal mi ji̱ ram pay ben kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɛ. Nin diɔ̱k nɛ i̱ ber kɛ mal kä tɛni kɛ nɛ kɛɛl kɛ bi lɛr kɛn kam nɛ kɛ yɛ kɛ thoŋ nuɛɛr bi ka jɛ kɛn i̱ ciaŋ ɛn guamɛ. Nɔmɔ dee nɛ lar nɔ kä mi ji̱ ram pay ben. Tuɔk wä ni guic video kɔn mɛn walɛ kiɛ tuɔk wä ni ben kɛ jɛn channel mɛn walɛ. Bä rɔ di channel mɛ di jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ di jɛ subscribe. Nɔmɔ jɛn support di kam nɛ thiak kɛ lɛ support mi rɔ diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱dun kɛl kɛ nɛ. Wä kɔn rɛy lɛr kä lɛr tin bi kɔn kɛ liŋ kɛ kui̱ gan tin ca pɛc ɛ Murleni kɛ kɔr run ti ci wä kɛn run dee tap tɛnɛ. Dee kɔn tok kɛ kui̱ nyam, nyam ci ben ɛn walɛ, nyam cɛ ben kä cɛ Akobo, cɛ jac. Jɛn nyam mɛn cɛ Akobo jac, ca jɛ thiec. Mɛ ca jɛ thiec ɔ, cɛ la duŋni ɣöö jɛn ca lɛ Nya Thibit Lual Can. Jɛn a nyam mi pɛc kɛ thaar. Jɛn a ca nyam mi di̱i̱t. Ala jɛn gua̱a̱th tëë thɛn nyam mi ti kui̱ cuëëc ɔnɔ. Mi cuŋ kɛ luɔt bɛr mɔ. Nyam mɔ ni pɛc, cɛ lat ɛn ɣöö jɛn pɛc kɛ jɛ thaar. Ca naŋ ro̱l jɛpɛnɛ. Ca wä ciɛŋ ro̱l jɛpɛnɛ kɛ ruɔ̱n kɛl. Kɛ kɔr run kɛn ɛmɔ ni cɛ luny jɔk. Kä jɛn bä cɛ yɛ mat thi̱n ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th dee pɛc kɛ jɛ ci jɛn kärɔadɛ naŋ kɛ mɔ. Ku wee kɛɛl kɛnɛ gaat da̱ŋ bädäk ti kɔ̱kiɛn. Gaat da̱ŋ bädäk ɛ tɔ̱ cɛ yɛ lat mɔn ɣöö ti gurɛ mi thɔɔk tëë thi̱n. Duŋni ɣöö ka̱n rɔ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee rɔ kual kɛ jɛ kɛɛl. Cɛ lɔ̱ŋ rɔɔdɛ kɛ kuël kärɔadɛ. Ɛn ta̱a̱ cikɛ ɣöö ciɛŋ kɛ jɛ gua̱a̱m mi, ɛ jɛ nɛ ciaŋ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ ciaŋ kɛ jɛ jiäk, ɛ kɛ nɛ tin kɔn te gua̱a̱m mi tin cɔal i̱ jɛpɛnɛ. Ɛn ciaŋ ɛmɔ cɛ yɛ kuɛŋ piny ɛn ɣöö a ciaŋ mi jakä kä bikɛ luny jɔk kiɛ bikɛ ro̱l ŋua̱r bikɛn a tim kɛ jɛ ɛn ɣöö ci ciaŋ gɔaa min ci kɛn ɣɔ̱ jek. Jɛn i̱ gaat ɛ tɔ̱ni ka thi̱n. Duŋni ɣöö ca kä da̱a̱k kä na tekɛ ti ram mi dhɔr ɣöö ca naŋ thi̱n. Gaat ɛ tɔ̱ni ɛn tämɛ ŋot kɛ ka ro̱l jɛpɛnɛ. Duŋni ɣöö jɛn kärɔadɛ cɛ rɔ lɔ̱ŋ ɛ kuël. Mɛ cɛ rɔ lɔ̱ŋ ɛ kuël ɛ cɛ jal dhɔr. Jɛn kärɔadɛ mɛ cɛ dhɔr ɛmɔ jal ɣän cɛ ben pɛl ni kä Akobo. Duŋni ɣöö wa jɛn ɛ nyam ni Unity State ben ni kä Unity State. Ni kä Rup Kɔnɛ. Jɛn ta̱a̱ ca lat kɛ jɛn ɛmɔ. A jɛn cɛ kuɛŋ piny ɛ gua̱a̱n ɣöö gaat diaal ɛ ca naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ŋot kɛ ka thi̱n tɔ̱ŋ mɛn ɛ gurɛ min cɛ kɛk. Nɔmɔ jɛn dɛr go̱n ɛ dee nɛ lar yɛ kɛ nhiam ɛn ɣöö nyamä. A nyam mi luny jɔk ɛn walɛ, cɛ Akobo tɔn cɛ jek. Ɛn gat ti dɛr ɛnɛ. A gat mi ci ben kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw ti cɛ wä. A jɛn cɛ Akobo tɔn bä cɛ i̱ jac. Mi cɛ Akobo tɔn cɛ i̱ jac ɔni cɛ i̱ kuɛn ɛn ɣöö jɛn ca naŋ kɛ kuëë ya. Mɛn mi cɛ wä di̱t rɔ̱ŋ gua̱a̱m mi, duŋni ɣöö kɛn ɛ run ti ŋuan kɛn ɛ kɛ naŋ thɔŋ mi. Mɛ cɛ wä ciaŋ gua̱a̱m mi kɛ kɔrä. Kɛ ŋɛɛ jɛn ɣöö ni gua̱a̱m mi ciɛn gua̱a̱ ciaŋädɛ kiɛ nɛ te ciɛ kɛn ciɛ manɛ. Cɛ dua̱a̱m bɛ rɔɔdɛ kual kɛ jɛ bä cɛ jɛ wä go̱r jɛn cɛ luny jɔk tëë ka Akobo tɔɔnɛ tämɛ. Ca lat bän ɣöö mi ji̱ ram mi ŋäc jɛn ɣöö gat ɛmɔ dee ca̱r kɛ yɛ kiɛ dee yɛn gatdun mi ce̱tkɛ jɛn ɣöö mi ci bath. Go̱r ɣöö di wä ka Akobo kä di jek dhɔr kua̱r Akobo kiɛ commissioner. Lɛr ɛn ram mi diɔ̱kdiɛn ɛ nyam mi ti kui̱ cuëëc ɛmɛ ti ŋuäth däk ɛ tiɛk ɔ ɛ nyam mɔn puɔ̱nydɛ. Kɛ kɔr jiök kɛ jɛn diɔ̱k ti kɔn thi̱n ɛ ca lat ɣöö jɛn pay ben. A kä cɛ lat ɛn ɣöö jɛn naŋ yɛn ni wal kɛ ruɔ̱n ki̱n ni da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl ɛ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ alɔ̱ŋ. Te ni ɛn kɛ run bärɔw. Jɛn cɛ wä pi̱i̱th in thɔŋä mëë cɛ run 14 mëë cɛ kɛ cop. Cɛ lat ɛn ɣöö ca i̱ jakɔ ba kuɛn ɛ tëë run 14. Kɛ kɔr kä mëë ca i̱ kuɛn jɛn cɛ dap tëëk kɛ gaat da̱ŋ rɛw. Mëë cɛ tekɛ gaat da̱ŋ rɛw ni cɛ i̱ car ɛn ɣöö bɛ jiɛɛn. Bɛ luny rɔ nuɔrä. Duŋni ɣän tëëkɛ ruac mi pay rɔ jiɛc, pan kɛnɛ walɛ ruac ɛmɔ ca lat kɛ media. Ɛ nɛy tin ji̱ Pibor. Ji̱ Pibor ci kɛn a gɔ̱r kɛ nɛndiɛn kɛ thurɛ nyamä. Ci kɛn a gɔ̱r ɛn ɣöö nyamä ci nyɛ nuɔrä. Jɛn ɛ nyada. Ciɛ man ka thi̱n gua̱a̱m kä Pibor. Tëëkɛ däman bä mi ca ciötdɛ kɛ mi cɔal i̱ Simon. Simon ɛmɔ nɛ a wa jɛn däman kɛ dap. Ca thurä man bä ca i̱ ŋɔ̱ɔ̱thä kɛn gua̱a̱m mi ci kɛn a post kä mi kɛ Facebook. Ɛn ɣöö nyam mɔ ciɛ man ka thi̱n man ɛ jɛn ɛmɛ. Kä däman bä jɛn ɛmɛ, däman ɛn di̱t. Kɛn ɛ lar jɛn i̱ cɔal i̱ Simon, jɛn ɛn nyam mi cɔal i̱ Bora. Bora mi tëëkɛ jɛ cɛ lar ɣöö in Bora i̱ lurɛ ni nyal kɛ thoŋ nuäärä. Kɛ kɔr kä mëë cɛ liɛp dee wec ka Akobo ca i̱ cak ciöt ca lar ɣöö ba cɔl i̱ Nyɛmal. Kɛ cɛ luny jɔkä mal. Kɛn ɛ ruac ji̱ ci kɛn ɛ ku lat kɛn ji̱ Pibor kɛn kiɛ kɛn Murleni tin nɛ nyamɔ. Ci kɛn ɛ lat na gɔaa nɔ nyamɔ ni puɔ̱nydɛ. Ka jɛ ni yɛ ruac ɛ cɔɔl lat ɛnɛ. Jɛn ci nyɛ nuɔrä ɛ nyɛ Murlekä. Man jɛn ɛn ni cɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Ɛn dee man jɛn ɛ ci kɛn ɛ lat ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn i̱ luɔt kä mɛn jiɛn kɛ jɛ ci jɛn kä ruac jiɛn ɔ. Jɛn kɛn gaat ti ŋuan waak röl Murleni jiɛn kɛn kɛ ciaŋ mi jiääk mi jɛ kɛn ɛ guamɛnɛ. Kɛ kɛn caŋ kɛ jɛ kɛn gua̱r ŋi̱eet. Raan ɛ cua i̱ car tuɔ bä ɣöö ro̱o̱n nuäärä. Mua̱a̱ ro̱o̱n nuäärä ba i̱ lar ɣöö nɔ ɛn gat mi pɛk ɛn ɛn ɛ wal. Bä rɔ jɛ kiɛ mar in thaŋ ɣöö bi tëk dee bä ɣä gɔaa. Ɛ kɛn i̱ luɔt kä mɛ la jiɛn kɛ gua̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ kä ɣöö caŋ kɛ jɛ kiɛ la ka kuɔk kɛ ɣöö ba ɣä kuɛn ɛ kui̱. Ɛn nɔmɔ ni puɔ̱nydɛ cɛ ciaŋ gua̱a̱rä Murleni cɛ jakä jiɛk. Cɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn kual bikɛ ben ro̱o̱n nuäärä. Nɔmɔ ci kɛn jiäk la cam mi thiak thiak. Mi dee tëk raan dee rɔ gɛr kɛ jɛ mi ci ben ro̱o̱n nuäärä kä ci la rɔ̱ɔ̱n ɛn gat mi pɛk ɛn ni wal. Ɛ ruac ɛmɔ ben guic nɛy ɛ ci nɛy guic la ɛ ruac mi ci dee nan kɛ thuɔ̱k. Kɛ jɛn ben ca thiec ɛn nyamɛ puɔ̱nydɛ. Cɛ lar yɛ puc ɛn ɣöö thilɛ cak thilɛ ciö ram timɛ kɛ ciɛ mani diaal. Mi naŋ yɛ kɛ run, ɛ tëëk run bärɔw kɛ run bädäk. Cäŋ ɛ ciöt gan man tëë la kɛn ɛ ŋa̱r kɛɛl. Kiɛ tëë cakɛ dap kɛɛl dat dee tëë ciö ram kɛɛl mi ŋäcɛ nyɔk kiɛ ciöt gua̱n kɛn ɛ man cäkɛ dee pa̱r wec. Nɛ mɔ ci jɔɔc ɛn ɣöö ti ruacdɛ kɛ kac ɛn nyamä, nyamä cɛ la Bora mɔ kiɛ nyamä ti ŋuäpdɛ kɛ ti̱i̱kɔ. Nɛ mɔ ci nɛ guic kä tha̱a̱ŋ ci nɛ jac kecä kiɛ ci nɛ luk kumä ci nɛ guic kecä. Ci nɛ guic ɛn ɣöö nyamä puɔ̱nydɛ dee ruacdɛ da̱t tekɛ kac ala thok cɛ kɛ mɛ ca jiac nhial ɔ. A ji̱ Pibor ɛn ɣöö nyamä ciɛ nuäär jɛn kual ni rɔ kɛ ciaŋ jiääk mi cɛ jek ɛ bɛc guamä. Go̱r ɣöö bi tet dee bä ɣä gua̱a̱k wä mi bɛ rɔ wä jek nɛy ti. Bi cɛ wä käp ti bia ciɛ manä. A nyamä ni koc ɛn ca thiec ca jiök muɔr ni ciön muɔr cɛ wä kuay ciön mar. Ca jiök kä ŋi̱i̱c ciötdɛ babädu cɛ wä kuay ciö babädä. Ca jiök kä gan muɔr in ca, ca dap kɛl tëë ram ŋi̱i̱c ciötdɛ ɣä kɛ cɛ lar ɣöö tëë ram ŋäc ciötdɛ. Nɔmɔ nyothɛ jɛn ɣöö nyamɛ puɔ̱nydɛ ti ruacdɛ kɛ kac kɛ ɣöö dee ci dee thilɛ ciö ram kɛl mi ŋäcɛ. Kä ciɛ manɛ diaal te jiɛn rɛydiɛn. Nɔmɔ nyothɛ jɛn ɣöö kac kɛ ɣöö ram mi jiɛn ɛ tëk run bärɔw kɛ run bädäk. Jɛn cɛ ŋuan ŋa̱c kä cɛ ruac. Ɛ nɛ ɛ thoŋ nuäärä. So mi cɛ wä gua̱a̱k mi, mi cɛ luny jɔk. Dee tɛn, dee tekɛ ciö ram kɛl mi larä. Cɛ kɛ mi nɛn kɔn nyamä te cuecä, nyamä cɛ ca i̱ pi̱c. Te ciötdɛ cɛ lat, jɛn i̱ ca lɛ Nyathibit Lual Can. Kɛ cɛ lat ɛnɔnɔ, ca ciɛ mani ca go̱r. Bi ciɛ mani bi kɛn bi jek dɔr commissioner kä Akobo. Nyamä thil cak thil ni tin mi cɛ lar, wee ciöt mi dee ku lar mi dee ciɛ manä ku lɔ go̱r kɛ yɛ. Thilɛ mi cɛ lat. Ɛ lar ɔ thilɛ mi ŋäcɛ kɛ kui̱ ciɛ manä. Nɛ mɔ nyoth jɛn ɔ ruacdɛ nyamɛ, yikɛ jɔɔc ɛn ɔ ti ruacdɛ tëëkɛ kac. Canɛ bidio mi tɔt min guic kɛ kui̱ gaar ti da̱r ɛ gua̱a̱th thiecɛ ka Akobo. Kɛ kɔrɛ yɔ bi lɛ ran bi cu thɔk ɛnɔnɔ. Ani ci lɔcdɛ tɛ tha̱a̱ŋ kɛɛl kɛnɛ bia tɛ mal. Okay. Ɛŋu pen bi wä bi thok nuɔrä ŋa̱cä? Okay. Kä ji̱n ca yɛ kɔn naŋ Murle? Naŋ ji̱n ni̱ni di? Ji̱n gat mi tɔɔt ni nyuɔth ɛn a cuɔ dɔ̱ŋ kɛ thok nuɔrä. Yeah. So ci wä tekɛ run di kä Murle? 14 years. 14 years, yeah. Kä Murle. Okay. Kä mëë luny jɔk, luny jɔk di? La luny jɔk mɔ, jɔk dee bä bori. Ni ti man ba. Ci wä an bä ciɛ mari, bä kɛ gor. Ci yi ben guan. Guan. Ci ciɛ mɔri ci kɛ bä jɛ. Ca jɛ. Kä mi ti kɛl ciɛ mɔri. Kɛl lɔcdu kɛ ci ciɛ mɔri jɛ. Ci lɔcdu kɛ. Yeah, thank you. Kam bä ruac kɛ garam na. Däŋä lak ciötdä. Kɛn gua̱a̱pɛ kɛn, okay? Okay. Malɛ. A guɔ̱n a rɔ. Cal kä ji̱ di? Okay. Simon. Bi wini. Kun na däŋ. Okay, gua̱a̱. Kä ŋu ben ji̱ kä Akobo? Nyani ni ku bak tɛŋ na kuru ni ku bak tɛŋ. Jɛn ni ku bak tɛŋ na bak tɛŋ na. Go̱ri cɛ ma. Ji̱n Murle kiɛ ji̱n Nuɔr? Ji̱n Murle ji̱n la Nuɔr. Ji̱n la Nuɔr. Okay. Kä ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛ naŋ kä ji̱ kɛ? Da̱ŋ durum Nuɔr. Ji̱n kui̱. Ŋi̱i̱c gua̱a̱th naŋ kä ji̱ kɛ? Okay. Kä mëë naŋ kä ji̱ kɛ run di? Ŋa̱r mi lɛ ŋi̱i̱c kɛ tok i̱ bak. Täämɛ ruacdun ɛmɛ ba liŋ bɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ram mi bi nɛn bɛ wä, Simon ɛ gatdä. Gua malɛ. Gua cɔl ji̱ di? Cɔl baba. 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 Kä bi wi̱ni. Kä bi wi̱ni. Ɛŋu no̱o̱ŋ ni kaa thok. So kä ji̱n naŋ kä ji̱n nɛy. Ɛ, muɔɔr mi ciötdɛ. Guur mi ciötdɛ. Guath ɛ naŋ kä ji̱ thi̱n mi jɛ. Tɛkɛ ram ci mɛ ruac mi laar jɛ nɛ mɛnɛ ɛ gatdä. Gua kɔn bakɛ ji̱ luɔk kɛ bi cië mɔɔr i̱ bikɛ jɛ. Gua ruac ɛmɛnɛ ba liŋ. Bi cië mɔɔr i̱ bikɛ jɛ. Gua ɛla gaat ɛ pi̱i̱. Gaat da̱rɛ wä pi̱i̱ kɛn cië mani. Nyam mɛ pay ben. Go̱rɛ ciɛ man bɛ kɛ ŋa̱c. Ŋa̱c la rɛw ti bɛ kɛ ciɛ man ni cieŋ kɛn wi̱c in ka ciɛ ni kɛ go̱rɛ ciɛ man ni kɛn bɛ kɛ ŋa̱c. Gat mɛ cɔalɛ Bol bɛ kɛ ruɔ̱n ɛ ci wä. Ŋa̱c ciɛ man. Bol mɛ ri kap pon mɛ. Go̱rɛ cɔalɛ Bol. Tɛ nɔmɔ jɛn pek video kä dan kɛ jɛn ta̱a̱ cakɛ tëë ki jɛn nɔmɔ, gat cɔl Simon ci jɛn kä gat tëë kɛɛl kɛ ram dɔ̱diɛn. Ɛ ram dɔ̱ŋ ti kɛn kɛɛl, ka̱n ciötdɛ ka̱n ɛ liŋ gɔaa, duŋni ɣöö tëëkɛ jɛn video pay kɔn ɛ guic ɔ. Ɛ jɛn ruany ti ci kɛn kɛ lat rɔ, ɣöö kɛn ɛ tin, kɛn gaat pay ben. Kɛn dhɔl lar ɣöö tia̱a̱n ti rɔ̱n, kɛn ɛ tɛ ben kɛ nɛm cikɛ liɛp, nhiam ɛ cɛ lɛ bo̱o̱r ɛmɔ. Ɛ jɛn gui̱th dhɔl ɛn cɛ liɛp kɛ jɔk, cɛ ben ji̱ jɔk ɛn ɛmɛ. Nyamɛ dɔ̱ŋ ɛmɔnɛ mi cɔal i̱ Nyathibidä. Ɛ jɛn pay pɛn panɔnɛ, ɛ kɛn gat in ci bluny jɔk kä Murle ɛ tɔ̱nɛ, ɛn ɛ biatɛ mal, bi kɔn jɛ kɛ lɛr tɔkɔkiɛn.